Шустикова Татьяна Владимировна, Кулӧмдін район, Вомынбӧж грезд. Николай Васильевич Гоголь, Гогольлӧн «Вий» повестьысь юкӧн. Кыдз сӧмын Киевын асывнас кучкас Братскӧй манастыр ворота дорын ӧшалысь семинарскӧй гора кӧлӧкӧл, став карсяньыс нин чукӧрӧн-чукӧрӧн, тэрмасьӧмӧн мунісны школьникъяс да бурсакъяс. Грамматикъяс, риторъяс, философъяс да богословъяс киняуланыс топӧдӧм тетрадьясӧн кыссисны классӧ. Грамматикъяс вӧліны нӧшта посниӧсь на. Мунігмозыс тойлалісны мӧда-мӧднысӧ да видчисны ас костаныс медся вӧсньыдик дискантӧн. Пӧшти ставныс вӧліны киссьӧм либӧ ляксьӧм паськӧмаӧсь. И зепъясыс налӧн пыр вӧлі тырӧмаӧсь быдсяма пӧлӧс дряньнас. Кыдз бабкиясӧн, борд перӧысь вӧчӧм чипанъясӧн, сёйигӧн кольӧм пирӧгторъясӧн, а мукӧд дырйиыс и ичӧтик воробейясӧн, кодъяс пиысь ӧтик, вывті лӧня пукалысь классын чипӧстӧмӧн, вайліс аслас кӧзяинлы кыкнан киас ёна кодь линейкаӧн кучкалӧмъяс, а мукӧд дырйи и вишня розгаяс. Риторъяс мунісны солиднӧйджыка. Паськӧмъясыс налӧн тшӧкыда вӧліны дзик дзоньӧсь, но сы пыдди нӧшта век чужӧм вылас вӧвліны риторическӧй тропа сяма кутшӧм-нибудь украшение. Либӧ ӧтик синмыс мунӧма плеш улӧдзыс, либӧ пар пыддиыс ӧшалӧ дзонь гадь, либӧ кутшӧм-нибудь мӧд примета. Тайӧяс сёрнитісны да божитчисны ас костаныс тенорӧн. Философъяс дзонь октаваӧн босьтісны улынджык. Найӧ зепъясын крепыд табак вужъясысь кындзи нинӧм эз вӧв. Некутшӧм запасъяс найӧ эз вӧчлыны, и ставсӧ, мый сюрлывліс, сёйлісны сэк жӧ. Наысь ӧвтіс каллянӧн да винаӧн мукӧдысьсӧ сэтшӧм ылӧдз, мый дінтіыс прӧйдитысь ремесленник дыр на нӧшта сувтлӧмӧн исаліс сынӧдсӧ гончӧй пон моз. Тайӧ каднас рынок вӧлі муртса на заводитчӧ уджавнысӧ, и кӧлачьясӧн, булкиясӧн, арбузнӧй семечкиясӧн да мак юръясӧн вузасьысьяс мӧда-мӧд вежмӧныс пӧлаясӧдыс дёргайтісны найӧс, кодъяслӧн пӧлаыс вӧлі вӧсньыдик сукноысь либӧ кутшӧм-нибудь бумажнӧй материяысь.